Hello, Mising appíng kumlus, ngok silokké aní video sopé, sida video sé aipé mé:dírkannung, kapé mé:dírkannung, émmílo nolu video sém last do ka:, appíng appíng, ayumpé bujipé, ayumpé kinnépé oko video sém skip mapé last do ka:toka. Jorhat district dokké Loliti émnam do:lung dokké Lolit Pegu bím a:né do gíko do, a:né do obutsula sikang émna supag lutatpa:dung. Oko video sém kai appíng ka:líkpolai. Émdém bol dudam pira sagla dungai. Bí kolopodi podo mane lebi poda sulung tani dé. Ka:toma. Ghotona mane rou do rokom pabo olokko gíkai ku, yumé do an olokko. Aru ko mane kiba. Ngo okum dokké bolokko bisari ngo idé Loliti mane tiniali roise na. O, bíké tiniali roi tu. Acha. Okanam pedo umbe olop gakírém géna. Idé émdé na society ém na. Moila gakírém mane dugbom bilung kuna. Dugbom bilang kula mane majot olop dukko ém na kula. Olop ngapna kuna. Bíké ara émdé mane kongkol gíla olo mane ganta né émba okai kané émna. Roi lubo soying géla. Sagorém sa:kang. Sa:gla doro maro. Odung ladi dorok, bulupé ka:bi tokmang tani dém. Acha. Odut kobom na gída émdé. Oro mun bí phone apni géla. Idé bulum jonaidung ko na. Acha. Mane olop buari ani kana jonaidung kobona, je tani dé. Adam adam tam. Acha. এটা কথা কৈছো। Koyo. Negi kyo da. Durgoro ya sanam dumar dam. Oro kempo oro pato kum dona. Oro tani kíllé matélung pa:ngkuma, édém pang. Supag bulukké dé a:né dé assé tasal dung émna, aipé bottépé assé tasal dung. Odok, supag tani dé okolo pé yutpo émna ko supag atten su se:kon si lulamang. Tani pilam okolo yudrén sula ba okolo tani se:kai ka:bég gomlang appíng kobor ko bilangkuka émna sé video sok nolum kumpadung. Émpé aka bati su sémpé assé tasal dung. Aru aji uttor kotba bí okolopé nuipu bom neson. Ngok ba:boi pidak, bík amin Lolit Pegu. Lolit Pegu. Bolé Sapori lo menjég ké dung. Sokkodai bí yumé rém gíi gísale eneke ambín donam ration pati nam bomi bomsalang kul gídakung. Siro bolok ké gakír yum ké pagel okum sopé na prai 8 bojato hobo lage. Émdak pasot bí sagor koin sa:g dagai émdak. Jitu bíké li tani buari né ngak kat émdak. Émdém bol dudam piras ké sa:gla dungai. Bí kolopodi podo mane leri poda sulung tani dé. Ka:toma. Bolo régam appíngé Bapola Kolbari gutei Neul Borsapori appíng kumsugel madungkung. Silo pé tani dém pa:ngkumang. Émdaggomsin ngolu régam ém kumpalíkdung jebal kipík side bopé. Assé jetia bolop bitdak. Bolé Lore Sapori hok, Kolia Sapori, gutei bolé Ubita Sapori kulbo pé régam ém ngolu kumpal dung, tani dok jodi las dém pa:mílo. Odok Mising régama nolu appíng kinto opé tani dok kapíné ghotona ghotikan, kapíné kahini, aji odok nolu appíng odok díko pakdak ji hohai bilangka. Okolo nolu ere, bík las dém pa:ngkumílo ba bíké sima dém pa:ngkumílo nolu appíng kobor ko bilangkuka. Odok, ngoluké sémpé ghotona ghoti hoil dung, oko appíng sémpé next time hobo nalage. Jodi a:né do gíkodolo okai ager ko gerdaggomsin nolu appíng habodan sul dupé mílo ngoluké aidak. A:né rui do du:né appíng Mising régam ém ngo kumpadung, odok nolu appíng sé ghotona kírídém ka:nggékula nolu aga habodan sul lagidak. Jate nolusin a:né do gíkodolo a:né do jikunu bostungko, síng língko jikunu bomdakkugomsin, jate habodan sugékula agerém gerlang, habodan sugékula a:né do gíko langko. Jikunu kame nohok, nolu goru ko menjég ko, bangko bomdakkugom, jikunu goru elar ko jikunu ko bomda, a:né rui tettul du:daggomsin habodan sul du:mílo. Habodan sul agerém gerpémílo sémpíné koborém ba sémpíné aiman koborém pa:ma émna ngolu mé:dak. Odokké video sém appíng share líkbilang akon akon ké pé, kapané émmílo jate bíké las dém pa:ngkupé lage.